Москваын ВДНХ вылын муніс некор на вӧвлытӧм ставроссияса кӧлысь фестиваль. Сылӧн воссян лунӧ став страна пасьтала 151 гозъя лоины верӧс да гӧтырӧн. На пиын вӧліны и дерт жӧ финн-йӧгра регионъясысь том йӧз. Карелия, Мордовия, Ямал, Марий Эл, Ханты-Манси кытшысь гозъяяслы мойвиис ворсны кӧлысь ВДНХ вылын. Колӧ пасйыны, мый Комиысь чунькытшасисны Софья Милюкова да Константин Казаков. А со Йошкар-Олаысь Наталья да Никита Федосеевъяс сідзжӧ гӧтрасисны тайӧ лунӧ. Ыджыд кӧлысь йылысь, мый пырис Гиннеслӧн рекордъяс небӧгӧ, видзӧдӧй водзӧ мунысь репортажысь. Кӧлысь водзын бӧръя дасьтысьӧмъяс. Никита отсалӧ аслас Наталья гӧтырпулы пасьтавны мари костюм. У всех свадебное платье обычное, а у тебя какое красивое. Такого ни у кого нет. Шовыр, вуджӧдны кӧ мари кыв вылысь, кафтан. Сійӧс мича баситӧма вышивкаӧн. А нӧшта эм мича вӧнь да монисто. Паськӧм вылын уджаліс Эрик Сапаев нима опера да балет театрысь ыджыд котыр. И ставыс сы вӧсна, медым том йӧз колана ногӧн петкӧдлісны чужан республика Москваын ставроссияса кӧлысь фестиваль вылын. Когда ты находишься внутри субъекта, проводишь... Кор тэ аслад чужан республикаын нуӧдан кӧлысь, тайӧ ӧтитор, а кор Москваын, тайӧ дзик мӧдтор. И ме кӧсъя шуны, мый миян том гозъя зэв мичаӧсь, найӧ ыджыд молодечьяс, и найӧ козьналӧны зэв бур сьӧлӧмкылӧмъяс. Никита да Наталья ӧтлаын сизим во нин. Тӧдмасисны университетын велӧдчигӧн и сы бӧрын сэсся эз нин торъявлыны. Кӧлысь йылысь мӧвпалісны важӧн, но некор эз вермыны мӧвпыштны, мый сійӧ лоӧ татшӧм нималанаӧн, сы мында гӧсьтъясаӧн да и миян страналӧн юркарын. До этого немножко волновались, и сейчас уже... Таӧдз неуна майшасим, полыштім, но ӧні ми зэв шудаӧсь. Артмӧ, мый ми олӧм чӧж виччысим тайӧ здуксӧ, гажсӧ, медым гижсьыны. Эг весьшӧрӧ виччысьӧй сизим во. Ставсӧ котыртӧма зэв бура. Миянлы зэв ёна кажитчӧ. Ыджыд аттьӧ, мый миянлы усис татшӧм шуд. Став казьтылӧмъясыс миян олӧм помӧдз кольӧны, тайӧ медшӧрыс. А казьтывны збыль лоас мый. ВДНХ вылын чукӧртчисны миян страналӧн быд пельӧсысь параяс, медым ӧти кадӧ ворсны кӧлысь. На нас традиционные свадебные... Миян вылын калмыкъяслӧн костюм, вурисны миянлы торйӧн. Тайӧ стилизованнӧй паськӧм, сы вӧсна мый калмыкъяслӧн традиционнӧй костюмъясыс мӧд рӧмаӧсь, ми бӧрйим еджыдӧс. Зэв уна том йӧз, ставныс мичаӧсь. Ми эськӧ кӧсйим кодкӧдкӧ тӧдмасьны, сёрнитыштны. Наши костюмы сделаны в национальных традициях и в цвет флага Татарстана. Миян костюмъяс национальнӧйӧсь, Татарстанлӧн флаг рӧмъясаӧсь. Турунвиж, еджыд, гӧрд. Миян зэв интереснӧй история. Ме вок, а тайӧ менам чойяс. Ми шуим гижсьыны ӧти лунӧ, медым водзӧ вылӧ став гажъяс пасйисны ӧтлаын. Кӧлысьяс мунісны Москваын вежон чӧж. И чайтам да, мый найӧ, кодъяс гӧтрасисны да верӧс сайӧ петісны буретш тайӧ лунъясӧ, шуда овны-вывны гозйӧн кутасны уна во.